Ay jun ko tema yuj wal Dios yuj privilegio b'ay ayin yuj consejo local, Eben-ezer Siete Iglesia Bíblica Central, kawal chin tzaloj sik'lib'il yuj jun privilegio ti'. Ay jun ko yalix tema hoq ko kuyu' yet jun lajwi chuman k'ual ti', el llamamiento divino. Ta chi yal jay b'elan q'anej ti' wetoq, el llamamiento divino. Yin ko q'anjob'al jun awteb'al tol a Dios chi aq'oni. Che say wetoq tzet yetal chi yal q'anej ko Mam Dios hoq jil tx'an Biblia. A yet chi jiloni b'ay Jeremías capítulo 1, versículo 5, xhi q'anej ko Mam Dios axka ti' la, Jeremías capítulo 1, versículo 5. Ta chex jal ek' kan hermanos, jawtej q'anej ko Mam Dios, Jeremías 1:5. Sik'b'ilach xa el wuj yet k'amto chach waq' pitzk'oj yin a txutx. Pojb'ilach xa el wuj yet k'amto chach alji, tol sik'b'ilach el wuj yin hin cheqb'ejoq xolaq nación, xhi Jehová. Mamin, chi jochej tol chon a kuy yet jun lajwi chuman k'ual ti'. Ayin a cheqb'ej hin ti' q'anb'alnej hin Mamin yin txolilal, yin b'ay k'al ijanil, yet watx' xin a q'anej hoq nachaj el yuj a konob'. Tix hin ti', tix k'apax a konob' b'ulan ay ti', ma wal heb' lanan yilon b'ay yul televisión. En el nombre de Jesús chon txajli. Amén. Ayaneq chot hermanos. A yet junel chin ek' jab'i, de repente max chaloj el jun hermano wuj. ¿B'aytal chach mulnaji? xhi ayin. Ah, ayin chin mulnaj b'ay Radio Maya. Oh. Pura vida, xhi. Ah, gracias a Dios. Gracias a Dios, pura vida. Tal vez en ciertos aspectos es pura vida. En lo sentido espiritual, pura vida, porque yet ko Mam Dios chi jila'. Kaytu' nachaj, ¿verdad? Pues ay yin ministerio, pues, diaconisa también, obreros también, yetb'i cheqb'ej Dios también, mak ex ay yin obra, heyojtaq jun yet ko Mam Dios ti', pura vida. Porque ayon ek' yin Cristo. ¿Kaytu' hermanos? A yet chi ko naon yuj jun tzet yetal chi yal tx'an Biblia ti', ay jun ko vida max yaq' ko Mam Dios mak on txel ayon yilomal on obra ti'. Ay jun ko vida kon chi axka ti', axka chi yal heb' hermano tu', pura vida. ¿Tzet yuj? Porque watx' jet chon tzaloji, lanan jilon yobra ko Mam Dios. A yet chi ko naon sik'lib'il yin yab'ixal juntzan heb' cheqb'ej ko Mam Dios tol sik'b'il yul tx'an Biblia. Por ejemplo, yet max sik'chaj David. A yet max sik'lay David, a yet jantaq hora yet aq'b'al ewi cha' revisar jank'oq tzet ta' yuj max allay b'ay cham Samuel yuj ko Mam Dios. ¿Tzet yuj oq'iltaq k'al yili a sat, oq'il k'al ayach yuj jun Saúl ti'? ¿Janik'ta' wal hoq ispay oq'i? xhi ko Mam Dios tu' b'ay Samuel, porque Samuel yob' chab' sik'lib'il, porque Saúl mayal ok syob'taqil b'ay ko Mam Dios. Tix yob'taqil Saúl max ok ti' la, ab'eq. A sb'al b'ay Saúl kax toj aq'lay k'ayil juntzan konob' ti', chi aq'lay k'ayil yeq sreyal, yeq sjob'oj, yetoq sb'eyomal, masanil chi k'aylay el, masanil chi aq'lay lajay, masanil chi nislay tz'a'oq, chi maq'lay kam no' job'ejal no' sreyal tu', masanil chi yaq' lajay Saúl. Pero de repente yet mayal yaq' ganar Saúl jun owal tu', y chulo xa yili, a wal no' kalnel tu' xa watx' yili, no' wakax. No' kalnel, ch'en tumin, jantaq tzet yetal watx', jantaq ch'en oro, xq'anej watx' xa k'al yili max yilok heb' Saúl yetoq heb' konob'. Ah, no puede ser. No, no, no. Wal jun yunej, xhi, max watx'nej jun strato, jun sq'anej yetoq heb' konob'. Wal jun yunej, a juntzan yob'al ti', juntzan tzetal txen xa wal yopiso ti', hoq jetnej kantoq, ja'kan lajwoq ayoq. Axa pax juntzan watx' xin hoq jitoq. Max yi'onteq heb' masanil, max yi'onteq heb', y hasta cham rey, reyal jun konob' tu' maj aq'lay kamoq, max ilayteq, max ilaytoq b'ay ay Saúl yetoq heb' konob'. Axa max yalon Jehová Dios. Ay, xhi Jehová Dios, majoq ta' wahok jun Saúl ti' yin yajawil yib'an konob' Israel. Xan tinani' axka wal max yut tenon Saúl ti' tzet max wala', kay k'apax chu wi'on el yiqb'ej yin reyal, manxa reyoq. Max tit yowal komam Dios. Entonces max tak'kan k'ul Samuel, yob' chi yab' Samuel, chi txajli b'ay komam Dios, chi k'oli txajli, chi oq' b'ay komam Dios según tx'an Biblia, max ek' k'al aq'b'al, max q'inib'i, max toj yalon Samuel tzet yetal max yal Jehová Dios b'ay Saúl. Y pasó mucho tiempo, Dios max cheqontoq Samuel yet chi toj aq'chaj ungir naq David. Bueno, max allay man David, maj allay b'i naq yuj komam Dios, asan xhi ay jun sk'ajol Isaí xhi, as a ungir, as aq'kan ok aceite yib'an. Bueno, está bien xin, yunoqab'i. Max apni ok Samuel, max aq'chaj preparar sacrificio, tol hoq toq aq'lay b'ay Jehová Dios, yet chi aq'lay kan ungir naq k'ajol Isaí como rey. Bueno, max elteq naq b'ab'el, max ok tukanoq, guapo yili naq tu', y tipo yili naq, kaq waq'inaqxa naq, y kaw tek'an naq sik'lib'i, porque tek'an naq yin ach'ejal, porque aq'om owal heb' naq xin, preparado heb' naq yin owal. Max elon naq b'ab'el, ay jun naq ch'iqon Eliab. Ah, ak'alta' naq ti', xhi cham Samuel, ak'alta' ti', toxk'al aq'on ti'. Max yalon Jehová Dios, manaq. Ayach ti', a tzet yetal chelok yetoq ha sat, a tu' chela', a pax ayin k'amaq. A tzet yetal chi wila', a pixanej a chi wila', xhi Jehová Dios. Bueno, max elteq junxa naq, ay junxa naq chi yiq Abinadab. Ah, tzet xan wal yimatol, a naq ti', xhi cham Samuel. A maq, manaq naq ti', xhi Jehová Dios, manaq, manaq naq ti'. Max el pax k'ul naq jun naq ch'iqon Sama, también manaq naq Sama, también manaq k'apax naq, maj aq'lay aj aceite yib'an jolom, porque manaq naq. Max elteq naq yet skan, yet so', yet swaq, yet suq. B'aytal ay naq xin. Mal ek' elteq naq masanil, k'am heb' naq. Max q'anlen Samuel: Pero asan mi heb' ha familia ti' Isaí, ma aytoqxa ha k'ajol tu'? Ah, ay ch'an jab' xa naq, pero nene al ch'an naq tu', ilom kalnel tu', tom ay yopiso naq tu', tom je' yuj naq yin reyal, tom je' yuj naq yin aq' owal xin. Ah, toqab' tit naq xin, toqab' tit naq, toqab' tit naq. Axa max yilon ok Samuel, max yalon Jehová Dios b'ay snab'al: Aton naq ti'. A'ajtoq aceite, aq'kan ungir naq como rey. Kaytu' max yun sik'lay David. Ab'ej, a tzet yetal chi yil komam Dios, tzet yetal chi yil komam Dios. Hoq jawtej q'anej komam Dios. B'ay Primero de Samuel, capítulo 16, versículo 7, xhi axka ti' la. Ay chi jab'en tzet yetal chi yal q'anej komam Dios b'ay Primero de Samuel, capítulo 16, versículo 7, xhi axka ti' la. Max yalon Jehová b'ay cham: Manchaq hach ok t'anan yin tzetb'il yili jun naq ti', k'al yin stel, maj wochej naq tu'. Manaq axka tzet chi yil anima axka tu' chi wila', yujtol a heb' anima, a watx'il yili yin chi yil heb'. A pax ayin ti', a yin syanimail k'al snab'al, a chi wil okoq, xhi Jehová. A yin syanimail k'al snab'al chi wila', xhi Jehová. Chi yal jeb'elan q'anji wetoq. A yin syanimail k'al yin snab'al chi wila'. Mak xhi? Xhi Jehová. Hermanos, hermanas, cuesta ja'on entender jun tzet yetal chi yal yin castilla, el llamamiento divino, jun syawteb'al komam Dios chi yaq' ayon junjun on, pastores, obreros, yetb'i cheqb'ej komam Dios, ancianos, diáconos, diaconisas. Teqan ay b'ay chi yab' jun hin b'it, ay jun hin b'it tz'ib'b'il yet tax payxa, kin chi: Hoq hach waq' servir, hoq hach wi'aj kan yetoq masanil hin k'ul. Ta chin ay chotanoq kax chi wal ay tzet yuj pax hin tz'ib' jun b'it tu', esa música tiene una historia, pero grande. Y también hay otra música que xin tz'ib'ej más o menos 2014, kin chi axka ti': Jesús, tú eres mi pastor, cuando las lágrimas de mis ojos caían. Xhi jun segunda estrofa jun himno tu'. Mamin, kin chi jun b'it tu', wilomal hach, ayach chin ha taynej yet chi el yal hin sat. Ahora, ay chon q'anjab' yib'antoq jun awteb'al. Por ejemplo, chon q'anjab' yib'an jaq' yet David ti', jun David ti' koxak'al yet kallay aceite yib'an, ta mayal rey xa cham, mayal yi' cham jun iqb'ej tu'. No. A heb' cheqb'ej komam Dios tinani', hermano Isma, hermano Nacho, hermano Abel, y más heb' cheqb'ej komam Dios chi jil txomal teq sat b'ay ti', heb' kuywinaq xa yin Biblia jun tiempoal, y también hermanas diaconisas, ay xa 10 años ya diaconisas, yojtaq k'apax heb' jun ti'. Q'inta chin q'anlej tinani', jantaq sq'inal David kax max cha'on jun iqb'ej ch'iqon reyal tu' b'ay Israel. Ay xa heyojtaq. Ex b'ay televisión, heyojtaq hermanos. Ex b'ay Facebook. Hasta hermano Matías. Bueno, chi, según la Biblia, Segundo de Samuel, a David max cha' jun iqb'ej tu' como rey a los 30 años. Pero según chi ko kuyu', ix jilon janik' juntzan fecha tu', David, a ver, max allay ok aceite yib'an más o menos a la edad de los 15 años. Ko Manuelito ti' k'amto 15 años. Palta is asistente naq hermano Matías chi na' más a 15 pax naq tu', entonces. A ta 14 xa naq, entonces, a naq b'ay a naq Manuelito ti'. Entonces David tenía que pasar un proceso de 15 años, porque ta xil tx'an Biblia, xil Primero de Samuel, capítulo 16, 17, 18, 19, capítulo 20, capítulo 27, masanil lajub'al capítulo, a chi allayteq tzet max yun yuqtelay ek' David yuj Samuel, tzet max yun yuqtelay ek' yuj is chichonk'ulal jun Saúl tu'. Pero al final de cuenta, Dios max sik' jun rey yet chi ok ya'on yajawilal yib'an Israel. Hermanos, hermanas, a yet chi sik'on ko mam Dios junoq maktxel, tzet yetal chi yil jala', chi yil is yanimail k'al is nab'al. Q'inaloq ta chi jil yab'ixal Moisés. Q'inaloq ta chi jil yab'ixal yet max awtelay Samuel. Q'inaloq yet chi jil janik'oq yab'ixal tzet max yun yawtelay Jeremías. Q'inaloq ta chi jil janik'oq yab'ixal Pablo. A jun Pablo tu' kuywinaq, a jun winaq tu' ay is kuyoj. Según chi nalayi, a jun winaq tu' universitario, jun winaq tu' tenía la capacidad, tenía esa capacidad yet chi je' mulnaji, chi je' yek' tiempo yuj. A yuj tu' xin kaw ajk'ul yin evangelio. Mak chi yojtaq yab'ixal Pablo, lanan wal toj k'allayteq heb' creyente tu', tol hoq toq mitx'teq creyente tu', pero Dios max sik'on jun winaq ch'iqon Pablo. Hermanos, ex wuxhtaq, ex wanab', a jun jawteb'al yuj ko mam Dios ti', a jun awteb'al yuj Dios ti'. Bueno, según chi na' ayin ti', man hon naq max jaltej ko b'a b'ay. Tampoco watx' man hon naq max jala', ay, mata wal ayin, ayin ti'. Es que es un llamado yuj ko mam Dios. Y cuesta hoq xja'on resistir, porque, por ejemplo, yin Moisés: Mamin, toq ch'ay tzet xhe' wuj xin, mamin, toq xhe' hin q'anjab'i, algo q'ab' ixtaq hin, mamin, xhi Moisés, puro altaq ch'ajol hin q'anej, mamin, yob'taq wal, puro chin k'aq'ontaq wal hin q'anjab'i, mata wal tx'oqxa cha cheqa'. K'amaq, ayach k'al ta'. Mamin, pero la tzet hoq wal xin, tzet hoq waloni, tzet hoq walon apnoq hin b'a, hasta chi jilon q'anjab' Moisés, tzet hoq walon apnoq hin b'a, tzet hoq wute, ta chi q'anlay ayin mak hach txel, ta xhi wutelayi, tzet hoq wut waloni, xhi Moisés. Y últimamente xiwil juntzan is, como que chi yut wilon ayin ti' juntzan is q'anleb'al, como que excusa Moisés, como que k'am chi je' yuj tzet hoq wutej. Teqan kayon ko masanil. K'am chi je' juj, k'am ko nab'al. Xiwil tzet chi ko ten yin, xiwil tzet chi jala'. Palta ay yet chi kam jilon tzet yetal chi yal q'anej ko mam Dios b'ay Jeremías 1:5, xhi: Yo te escogí antes de que nacieras. Te aparté para que hablaras en mi nombre a todas las naciones del mundo. Ay jun q'anej kayti' xhi: Yo te elegí antes de que nacieras. Antes k'amto ch'alji jun Nacho ti' b'ay Cocolá, to ta yojtaq xa ko mam Dios ay jun Nacho ti' b'ay tu'. Antes k'al ta' k'amto ch'alji ko Pérez ta' b'ay Wista, ay. Mas algún día algún Pérez tit ta' b'ay Wista, jay varias b'ay bíblica. Desde un principio, antes, xhi, ay yet chi kam jilon is q'anej ko mam Dios b'ay Jeremías, xhi, antes. Yo te elegí antes de que nacieras. Te aparté para que hablaras en mi nombre a todas las naciones del mundo. Entonces, ex hermanos, ex wuxhtaq, ex wanab', ay yet chi ko na'on yuj tzet yetal chi yal q'anej ko mam Dios, ma yuj tzet yetal chi yal tx'an Biblia, tzet chi yun ko sik'layi. A jun ti' Dios chi cha' sk'ul. Ahora, estando en el ministerio, a yet ayon xa ok yin jun mulnajil ti' xin, chi jilon paxteq ko b'a, chi el paxteq txililoq ko sat xin. A ti' tu' kay chi yun axka ti'. Hermano Matías ti' k'am k'al penaq heyal, janik'ul k'otzay ti' junelxa, xhi. Pero Matías ti' chi na' hace años, axka xyal ma ay yet tax watx' we sat payxa, teqan kaymi axka naq k'ajol naq Ismael ti', junoq mi wal 4, 5 años, 6 años wilon kan hermano ti' payxa. Estamos hablando hace 26 años, 27 años wilon kan hermano Matías b'ay congregación b'ay Quetzal. Dios tiene un propósito. Ahora, a yet chi jilon Ezequiel capítulo 34, tuton ay heb' max awtelayteq yet chi illay jun mulnajil tu', chi illay heb' konob' Israel tu', Ezequiel capítulo 34. A pax juntzan pastores tu' max yetnej el sb'a heb'. K'exanxa nab'al heb', max k'exchajtoq nab'al heb' sik'lib'il. Palta ay jun tzet yetal yowal chi nachaj juj: cham Jajawil k'al ayon konob' on Dios ti'. Y mak on txel ayon ok chejb'ejoq Dios yet jun tiempoal ti'. Ay jun jawteb'al max yaq' komam Dios. A ver, yowal snach el jun ti' juj ex creyente, heyuj, xhi axka la'. Ayin, xhi, a wal yanimahil heb' chi wila' k'al snab'al heb'. Ay jun jawteb'al yuj Dios on. Ex wet chejb'ejal, ay jun jawteb'al max yaq' komam Dios, max ok t'anan cham jin. Ahora, tzetoq junej. A yet chi jilon Ezequiel capítulo 34, versículo 15 al 17, xhi axka ti' la, Ezequiel capítulo 34. Porque ay Ezequiel capítulo 34 lanan q'anjab' yuj heb' falsos pastores yet jun tiempoal tu', heb' max ok yilomaloq konob' Israel, max etax el nab'al heb' sik'lib'il, max etaxtoq heb' sik'lib'il, max etax el konob' komam sik'lib'il. Pero a yet chi kam jilon pax tzet yetal chi yal komam Dios, ay jun tzet yetal chi yal Jehová Dios b'ay Ezequiel capítulo 34, versículo 15, versículo 17, xhi axka ti' la: Ayin wal kaw Jehová hin chi wala', tol hoqin taynej hin konob', kax hoq wi'ontoq heb' xewoq, hoq wun wal yin hin konob', axka wal chi yun junoq watx' ilom kalnel yetoq skalnel. Chi saylay ek' no' k'aynaqtoq yuj, chi wajb'aj ok no' saqleminaqtoq, chi yantej no' q'ajil yaqan k'al no' ya'ay, kax chi kolwaj yetoq no' k'am yip, chi uqtelay yuj no' b'aq'ech k'al no' tek'an. Kayin wal tu' ayin ti', hoq hin taynej hin konob' axka wal smojalil. Ayin Jehová yajaw hin chi wal, ayex hin konob' ex ti', ayin hoq ex hin b'eyk'ulnej el junjun ex, ex tol lajan ex axka kalnel k'al ex lajan ex axka no' chivo. Yuj wal Dios. A xol konob' Israel, Ezequiel capítulo 34, versículo 11 en adelante, chi yalteq yuj jun watx' ilom kalnel. Versículo 1 masanta versículo 10 chi yalteq yuj heb' konob' yetoq heb' max ok yilomaloq konob', max etax el heb' sik'lib'il yul sat komam Dios. A mak hon chekb'ej hon Dios ti' ay jun ko compromiso. Según juntzan texto ti', juntzanxa texto, ay jun jopiso xhi: el pastor reconoce a sus ovejas. Jojtaq. Kaxk'al k'am wal ko kuyoj yin psicología, pero ayon jojtaq. Ab'i, jojtaq. Q'intax ko q'anen b'ay Nacho tinani', yojtaq k'al tzet he k'ulb'al junjun ex. Ay junoq 12 años max mulnaj b'ay iglesia, yowal xjojtaq ok junjun heb' hermano, tzet k'ulb'al heb', ay heb' tzewi, ay heb' xin owtaq k'al heb', ay k'apax heb' moj chi jaq' ayudar, entonces, yowal xjojtaq ok junjun hon hermano, porque kay yili ko mulnajil, ayon chekb'ej Dios hon ti', reconoce, xhi, hoq wojtaqnen ok heb' hin konob', xhi Jehová Dios. Entonces, a junoq chekb'ej Dios yul ko tiempoal ti', max allay ok jun iqb'ej yul q'ab' naq chekb'ej Dios, ma max allay ok jun iqb'ej yul ko q'ab' yuj Dios. Yet chex jilontoq ex konob', yowal hoq yojtaqnej naq maktaq txel no' kalnel tu' yet skab'. Ay jun q'anej yin castilla, a yet chi jilon tzet yetal chi yal tx'an Biblia ti': apacienta, hoq lotzej, hoq yaq' lob'ej, hoq yaq' yuk'a'. B'ay konob' Barillas, hermano, cuesta ta jilon yin kalnel, palta heyojtaq ko b'e kayti' ay kalnel, jantaq chi yal sok kalnel. Ay hace como una semana, como 10 días, max kon ek' ay b'ay Pet, max kon b'et cha'oj Efraín Pati radio. Jantaq xa wa' yuk'il yal kalnel. Tzet lojal jun ti' kichi? A jun ti' me'. Oh, me'. A juntzan me' tu', a juntzan kalnel chi joblay b'ay sik'lilal tx'otx'. Yowal chi saylay ak'un b'ay chi aq'lay low heb', yowal chi saylay junoq lugar yax, junoq lugar lean, junoq lugar b'aytal chi illay heb', b'aytal chi aq'lay servil heb'. Y ayon chekb'ej hon Dios, ay jun responsabilidad e lotzelayi, e yaq'layi servil. Porque kaytu' ko función ayon chekb'ej Dios hon ti', yet chex ko lotzej, chex jaq' servil yin e vida espiritual. Como número 3, busca a la oveja perdida. También a naq chekb'ej Dios yowal hoq say ek'oq jantaq heb' tol chi k'aykan ek'oq. Ay maktxel chi k'aykan ek' xol problemas, ay maktxel chi k'aykan ek' xol yob'taqil. Tax ko tz'ib'ej aj ko mulnajil ayon pastores hon ti', miman, miman jun mulnajil ti' chi wil ayin ti', miman. Chon ok yin kuywajwomal, chon ok yin, bueno, a veces, en muchas ocasiones, chon ok yin, porque ay heb' hermanos ay sproblema, entonces chi jaq' apoyar heb', chi jaq' estudiar snecesidad heb', entonces chi jaq'on apoyar heb' psicológicamente. Entonces ay miman área jun mulnajil ti', amplio jun mulnajil naq chekb'ej komam Dios. Pero a wal yopiso xhi, tok say ek' heb' k'aynaqtoq. Yet Dios, yet skan, venda a la oveja herida. Según mayal jawtej ko texto, hoq toq hin say no' kalnel yasinaq, xhi, no' q'ajnaq yaqan. Ay b'ay chex yasi ex creyente ma k'amaq. Yel tzet chi yun ko yasi, man jojtaqoq. Pero a juntzan kalnel tu' ta tax el pi'naq yaqan heb', k'amxa chi je' b'ey heb'. Toxa k'al chi jutx heb', chop ch'ek' heb', yowal naq ilom kalnel hoq je', hoq toj yi'teq, hoq sayoq lugar b'aytaq ayjoq para que cha' recuperar jun kalnel tu'. Entonces kaytu' yili naq cheqb'ej Dios, según chi jil tx'an Biblia xhi axka la', venda a la herida, o venda a la oveja herida. Hoq saylay junoq q'apej, hoq txullay ok yin jun yas tu', kax hoq antelayoq para que chi taq yas jun kalnel tu'. Man wojtaqoq tzet yili heyas b'aytal ayex ek'oq. Ay mi maktxel yasinaq emocionalmente. Ay maktxel yasinaq quizá yin svida matrimonial. Ay maktxel yasinaq yin, no sé, tzet problemail b'aytal ayex ek'oq. Pero a heb' cheqb'ej Dios tinani yojtaq heb' tzetaq yili necesidad he yailal junjun ex. Número 3, número 4, número 5, fortalece al débil. Ay pax no' kalnel tu' xin, taqnaq k'ul naq, wayan xa chi yun no' kalnel tu', ay b'ay ix tit wayan no', kusiltaq k'ul no', débil no'. Ay b'ay ix jay no' b'ay templo, wayan kax k'ul yun no', ya' ay no', lakan ok yin no', tz'ontaq no'. Ay b'ay ix pural ch'ajol lek' xon no' b'ay yul templo ti', ya' ay no'. Está débil. Yel hermanos, ma k'amaq ay jun ti' ko xol, ma k'amaq, porque tx'an Biblia xhi, ay chi jilon b'ay Ezequiel ti', hoq a no' kalnel, no' kawal k'am yip, xhi a jun q'anej yin castilla, débil, k'am yip, jab'ab'i k'ul, k'un somchaj k'ul, k'un somchaj eloq. Chi jay yailal yib'an. A b'ay naq tulum tu', mas to watx' b'ay naq tulum tu', xa b'ay naq macho tin txennej wal naq ti', algo yob' jab' yet naq ti' txennej wal yet naq, ata naq tu', tu' sí mas to watx'. Teqan wal yel, yel k'al ta b'ay xin yel, tu' wal jaq wet. Yab'en naq cheqb'ej Dios que hay una necesidad, entonces yowalil hoq yaq' cubrir naq jun tu', porque ay chi kam jiloni xhi, saylay ek' no' kalnel, no' kawal k'un jab'inaq. Hoq aq'lay yip no'. A yet chi jilon tzet yetal chi yal tx'an Biblia ti'. Número 6, hace justicia. Xol creyente, xol consejo local, man chi xhi hoq a jun ti'. He tenido una experiencia durante casi 12 años, sí, como pastor b'ay iglesia. Ay wal b'ay. Man wojtaq ay b'ay ex wal, b'ay bíblica chi na' to. K'amto ay he sesión, ma ay wal, man wojtaq, k'am ay he sesión. Pero xin ay sesión yet iglesias más antes. A veces cuesta, a veces chi teyle b'a heb' hermanos, ay ch'ok janoq kusk'ulal xol consejo local, a veces ay problema femenil, juvenil. Tzet chi jutej ja'on remediar juntzan problema tu', tzet chi jut jiw b'ey jun obra tu'. Ay hermanos, a veces k'am txennej, k'am chi chal heb' a nab'alej. Palta a yet chi kam jiloni tx'an Biblia xhi, el pastor debe hacer justicia. Hoq ya'ok yin txolilal, hoq b'eyk'ulnej yin b'ay k'al ijanilal. Kay yopiso aq'b'il yuj komam Dios. Ser pastor es pura vida, ¿verdad? Pero ay jun he familia ch'ok jun pastor, a jun k'ual ma wojtaq, wojtaq ay jun he pastor. Ay jun he nene' pastor, seguramente. Confiamos yin komam Dios. Ser pastor es un llamado divino. A jun ti' yawteb'al yuj komam Dios. Ahora, miman tzet yetal moj yunen naq, palta a yet chi kam jilon tzet yetal chi yal pax tx'an Biblia, ahora tzet pax moj yunen heb' creyente xin, porque Ezequiel capítulo 34, ta ay xa ay tu', mas xiwil tzet watx' ko kuyon b'ay tu', palta versículo 1 a versículo 10, a b'ay tu' chi yalteq tzet yili b'eyb'al heb' max ok cheqb'ejoq Dios ti', max yetnen el heb' jun mulnajil tu'. Palta axa Jehová xhi, ayin wal kaw hoq wila', xhi, hoq wojtaqnen ok hin kalnel, hoq hin lotzej no', hoq hin wantej no', toj hin say no' ya' ay tu', toj hin say no' k'aynaqtoq tu', k'al no' k'am yip. Kax xol no' tu' ay no' ow, ay no' tek'an, ay no' ay yip, pero yowalil hoq b'eyk'ulnej yin txolilal yin b'ay k'al ijanil, xhi komam Dios. Ahora, tzet actitud moj junen pax ex wet creyenteal, como ayon, como creyente, creyente konob' komam Dios, tzet junoq actitud, tzet junoq nab'alej, tzet moj juten pax konab'al como creyente. A yet chi jilon tzet yetal chi yal San Juan capítulo 10, versículo 27, 28, xhi axka ti' la. San Juan 10, 27, 28, xhi q'anej komam Dios axka ti' la. San Juan capítulo 10, versículo 27, 28. A heb' wet chi yaq'b'aj heb' txikin ayin, kax wojtaq heb' ayin ti', axka no' kalnel chi ok tzaqan no' yintaq yilomal, kaytu' chi yun tzaqloj heb' wintaq. Ayin chi waq' sq'inal heb' tol ayk'al yin tojb'al q'inal, yuj tu' xan k'am b'aq'in hoq k'ayil heb', k'am junoq maktxel chi i'on ek' heb' yul hin q'ab', yuj wal Dios. Bueno, según jun texto ti' ay kab' tzet yetal moj yunen no' kalnel, yunen heb' creyente. Uno, oyen la voz de su pastor. Hoq yab'ej. Hoq kam yab'eni tzet yetal hoq yal jun pastor tu'. Yab'ej. Después, siguen. Hoq ok tzunan yintaq, según chi yal tx'an Biblia ti'. Hebreos capítulo 13, versículo 17, xhi. Hebreos capítulo 13, versículo 17. Xhi axka ti' la, Hebreos 13:17. Iqejeq tzet chi yal heb' chex aq'on cuenta. B'eqeq ok heb'a yul q'ab' heb'. Yujtol a heb' chi taynen heyanimail, yojtaq heb' tol hoq yaq' heb' cuenta b'ay Dios. Watx'oqab' che yut heb'a yet watx' chi tzaloj heb' yilon jun mulnajil tu', kax k'am chi kus sk'ul heb'. Ta chi kus sk'ul heb' heyuj, man watx'oq heyet. Hebreos 13:17. A tzet yetal moj yunen heb' creyente tol hoq yiqej heb'. Ay jun q'anej yin castilla, ay chi jilon tx'an Biblia yin koq'anjob'al xhi: iqejeq tzet chi yal heb' chex aq'on cuenta. Ay jun q'anej yin castilla: obedeced a vuestros pastores. A no' kalnel yowal hoq yiqej no' tzet yetal hoq yal syilomal. Y ay junxa q'anej b'ay más, b'ay jun texto ti', a no' kalnel, ay jun q'anej yin castilla: sujetan, yowal hoq, tzet chi yut jali, man hoq elkan no' b'ay xol no' syub'leb' tu', sino que a tzet hoq yal naq ilom kalnel tu', bueno, hoq iqlay, hoq ya'oktoq sb'a yalan syautoridad naq ilom kalnel. Se tiene que sujetarse. Gálatas capítulo 6, versículo 6, xhi axka ti' la. Gálatas capítulo 6, versículo 6, xhi q'anej Komam Dios. Gálatas capítulo 6, versículo 6. A heb' chon kuyon yin q'anej Dios, yowalil chon kolwaj jaq'on masanil tzet watx' b'ay heb'. Como número 5, ser generosos con su pastor. Ay chi kam kona'on ex wet creyenteal, como número 5, tzet yetal moj yunen heb' creyente. Ay jun q'anej yin, bueno, yin jun tx'an Biblia yin max wal leer janik'oq, chi jiloni, ay jun q'anej chi yal yin castilla: partícipe. Y a jun q'anej partícipe chi tit yin jun q'anej koinoneo. Y a jun q'anej koinoneo chi yal ok apnoq compartir. De veramente xnachaj eloq ay jun maktxel awteb'il yuj Komam Dios. Hach yaq'on cuenta, hach yiptzeni, hach tenchaneni, ya'on ok hanab'al, hach yiqb'ani. Tzet yetal moj koneni. Uno, chi kam ab'eni. Ab'i, chi kam ab'eni. Yet skab', a tzet yetal chi yun jun chach kuyon tu', chon kuyon tu', jun chekb'ej Dios chon kuyon tu', kob'eyb'alnej, ok hoqon tzunan yintaq. Ay chi jilon tzet yetal chi yal Hebreos, xhi: b'eyb'alnejeq hin b'eyb'al, xhi cham chekb'ej Dios b'ay Hebreos. Ila' okan t'anan yin. Número 3. Ay chi jilon tzet yetal chi yal Hebreos 13:17 xhi: "Obedeced a vuestros pastores", iqejeq tzet chi yal heb'. Y también jun q'anej yin castilla, sujetan, aq'eq oktoq heb'a yalan yiqb'ej heb', yet chex yaq'on cuenta heb'. A veces chi oktoq jun q'anej, tzet, tom a cham chi alon tzet wunej, xa wil tzet wunej ma. No, es que a heb' aq'b'il nab'al heb' yuj Komam Dios, a heb' awteb'il heb' yuj Komam Dios. Y ay chi jiloni chi ser generosos con los pastores. A tzet yetal junoq b'ijan bendición Komam Dios tu'. Según tx'an Biblia, man lanan jun na'on k'apax a ex, a heb' chex kuyoni xhi, aq'eq tzet yetal watx' b'ay heb'. Ex wet creyenteal, a jun tzet yetal aq'b'il yul q'ab' heb' cheqb'ej komam Dios, a Dios max aq'oni. Y junxa, a yet chi kam jilon tzet yetal chi yal tx'an Biblia yin slajub'al yet chi kolaj kan jun kokuyb'anil ti', a Dios max awten jun cheqb'ej Dios. Toq k'al ay junoq maktxel mayal alji, toq ay junoq maktxel mayal alji yul yib'an q'inal, palta yojtaqxa Dios tu' maktxel. Yet skab'. A b'ay jun cheqb'ej Dios chi achaj exigir jun chi yiq yin castilla santidad, junoq watx' b'eyb'alej, junoq watx' nab'alej. K'amoqab' b'ay chi el yunen junoq tzet man watx'oq, xhi b'ay Timoteo. Chi achaj exigir kamk'ulal, chi achaj exigir chi taynej b'a b'ay xol tzet man watx'oq, chi achaj exigir b'ay tol chi txajli. Ser pastor es un compromiso. ¿Maktxel yetoq, hermanos? Con Dios. A yet kocha'on junoq iqb'ej, a jun q'anej tu' man komon q'anejoq, a jun tu' compromiso yetoq Dios. ¿Ab'i? Ahora, man asanoq tol tok'al chi cheqlay mulnaj naq cheqb'ej Dios axka tu', sino que ay responsabilidades, ay compromisos sataq komam Dios yetoq heb' konob' Dios. Entonces yuj tu' a chi allay b'ay heb' konob' Dios, xhi axka la': iqejeq, a'eq oktoq he b'a yalan is autoridad heb', porque a yet chi kam jiloni a heb' chex aq'on cuenta, xhi. Iqejeq tzet chi yal heb'. Ye, chi kan yul koq'ab' junjun hon. Ay mi b'ay kax tenchanlay hermano, no, wanab', jun ti' man txolilaloq. Ye, cheqb'ej Dios, yuj wal Dios, kachi. K'am chi k'expoj yili a txam, porque ojtaq yel cuando yet chi tit jowal, ijan ay naq b'ay chi tutz'ej jab' kotxam ti', max heb' ix k'ay jab' kotxam ti', tx'oq tx'oq chi yun tit naq jowal. Ay b'ay. A veces xol sesión, porque hermano, miman k'al jun ti' man txolilaloq, mata kay chi yun axka ti', kay txolil obra axka ti'. Ax yun xin tz'in el xal diaconisa, cham anciano b'ay cham cheqb'ej Dios, ay, a veces comienza ya la discusión. No, hermanos. Jaq'leq entender, txajloqoneq, kojunanejeq konab'al. Porque man watx'oq paxoq ta chi aj kan kusk'ulal xol yobra komam Dios. Porque a yet chi kam jiloni xhi axka la', iqejeq tzet yetal chi yal heb' chex aq'on cuenta. A yet chi kam jiloni ay jun q'anej: "Para que lo hagan con alegría y no quejándose, porque esto no es provechoso". Ta kusiltaq xa pax sk'ul heb', xhi, man pax watx'oq heyet. ¿Ab'i? Man watx'oq heyet. Ay b'ay xhi ab' yallay jun q'anej axka ti': "A, ch'an ch'an kopastor ti', ay unin ch'an cham, tom ay snab'al cham xin. A yet unin hin payxa, yet lanto yel yich k'ax ministerio tu', ay, tol ch'an hex, cha unin, cha ay unin hex, tzetal ha watx' ka yal ayex ti'. A, tix b'oxon kuy ti', tix ta ti', tix ta ti'". A, bueno. Asan tzet chi wal ab'i hermano, yel toni chala' unin, palta a jun ti' man uninoq. A jun ti' mas to ek'b'an q'inal ayach. Hach wuxhtaq anciano, hach wanab' diaconisa. Ko aj ilneq yobra komam Dios yetoq heb' cheqb'ej komam Dios yin kamk'ulalil, porque maj je' kuse. Porque según tx'an Biblia maj je'. Chi nateq junel, ay junel algo, ay junoq desacuerdo yetoq heb' hermanos. Como jojtaq ayon cheqb'ej Dios on ti', ay juntzanoq acuerdo yet Consejo Q'anjob'al, yet Consejo General, ay juntzanoq acuerdo tol jojtaq ib'il ok txolilal juj, y también yet Biblia ti', entonces k'am chi je' chi jaq' contradecir tzet yetal chi yal k'apax q'anej komam Dios, y tanto acuerdo regional y nacional. Entonces k'am chi je'. Entonces yow k'al aj hermano ti' pax txolil obra ti'. K'amaq wuxhtaq. Ayon jala' consejo local alnoq ayon ti'. Ayex ti' mulnaj jun watx' así. K'amaq hermano. Ayin ek' yet chi ko aj ilen jun obra ti', man pax heyetoq jun mulnajil ti', sino que a jun ti' yet komam Dios. Kin chi pax ayin ti'. Teqan ay b'ay yob' koq'anjab'i, pero chin waq'on reconocer yin lajub'al xin. Kayta' txolilal xin, porque yet cham mamin chi jila'. Hex wet creyenteal, jaq'eq jip. Xan chi kankan yul koq'ab' junjun on, xhi axka ti' la. A heb' chex aq'on cuenta, a heb' chex kuyon yin q'anej Dios, a heb' chex iptzeni. Tzet xhi tx'an Biblia tu', ay jun b'elan q'anej kala, xhi axka la. A yet chi jilon tzet yetal chi yal tx'an Biblia ti'. Aq'eq tzet yetal watx' b'ay heb'. Chi kan yul heq'ab'. Man asanoq yet Día de Pastor, hex hermana miembro yet iglesia bíblica, hex hermanos creyente. Ay tiempo chi tit lemnaj Nacho yin konab'al, ma Isma yin konab'al, Abel yin konab'al. Txajloqoneq yuj heb'. Ay tiempo chi tit lemnaj yin konab'al, kolwajoqoneq b'ay heb'. Ja'eq junoq kolwal, tomi ja'noq tzet yetal chi lo heb', ja'noq tzet chi yuk' heb', porque a jun tu' jopiso yuj komam Dios según tx'an Biblia, hermano. Xan nachajoqab' el jun ti' juj, kanoqab' yin konab'al. Hin ye, yunoqab'i, yuj wal Dios yuj q'anej komam Dios.